ሰኒ ምዩያም ወሰኒ ጻብሓም፣ ሐይሳም ወሐይሳት መተንስየትና፣ ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና እግል ነአንብት አኽባር ለሰዓት እቀርብ እግልኩም። እት መርከዝ ክልኩል በይሉል እቅሊም ግብለት በሐር ቀየሕ፣ ዮም 29 ኦጎስት፣ እበ ገብአ ፈሐስ ሐቲ መዋጥነት እብ ኮሮና ቫይረስ ከም ጸበጠት ተአከደ። እለ መዋጥነት ዲብ ሐልፈ ሳምኖታት ቅሩብ እብ ገበይ ጥልቀት ምን አቶብየ ለአቅበለት ተ። ሐረከት ሸዐብ ምን ደውለት ዲብ ደውለት እብ ደረጀት መንጠቀት ምንዕት ምንመ ህሌት፣ ትንከለ ምን አቶብየ፣ ሱዳን፣ ጅቡቲ ወየመን እብ በር ወበሐር እብ ገበይ ጥልቀት ለለአቀብሎ መዋጥኒን ሰበት ኢበጥራ፣ አስክ እላም ዲብ ኤረትርያም ናይ ለአቅበለው ብዝሒ እብ ዓመት 14109 ባጽሕ ህላ። እብ አሳስ እሊ ዲብ ኤረትርያ እብ ዓመት እብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው መዋጥኒን አስክ እላም 318 ባጽሕ ህላ። 284 ምን እሎም እበ ገብአት እግሎም መራዐየት እንዴ ሐየው ምን እስብዳልያት ልሳርሖ እት ህለው 34 ዲብ እስብዳልያት ህለው። ውዛረት ዓፍየትም 29 ኦጎስት ሰነት 2020። ስካን ሙዲርየት ፎሮ እግል ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወድዋራቶም እግል ለአግምሎ ሽቅየት አክረት ወአሽረዐት ከምሰልሁማ፣ አሳናይ ብንየት ትሕትየት ሐርስ ወጽርግያታት መዋሰላት ለከምክም ኬዋ ሰርግሎ ህለው። ህቶም እግል እረናት ለሀቦ ሐብሬ ፈርያት ትርበቶም ዲብ ልትደሀር ሰበት መጽአ፣ ለረክበዉ እተይ ሐርስ ምስል ለተዐቦም ለልትመጣወር ሰበት ኢኮን፣ እግል እሊ ዲብ ንዙም እግል ልብለሶ፣ እተ ከምሰልሁማ ለበደ ጫጩይ እግል ልበድሎ ለአንበተው ሽቅል መሻረከት ውቅል እንዴ ተረደው ከም ከድሞ እቱ ሐቆለ ሸርሐው፣ ውዛረት ሐርስ እግል እሊ መትበጋስ እት ወግም እንዴ አቴት ሸትል ዕጨይ ካፊ እግል ተአዳሌ እሎም ተሐሰበው። መስኡል መክተብ ውዛረት ሐርስ እት ሙዲርየት ፎሮ አሰይድ ተስፋይ ተወልደ ብጃቱ፣ እትሊ ሸዐብ እንዴ ትነዘመ ለለአትናይት ወራታት ከድም ዲቡ ለህለ ወቀት፣ ውዛረት ሐርስ ሰብ መቅደረት እንዴ አትፈረረት እብ አምር ለተለ ወቀይ ትወዴ ከምሰል ህሌት ሸርሐ። እት ሙዲርየት ፎሮ እት ሳምን ሰለስ መረት ዲብ አምዕል 500 ነፈር አዳም ዲብ ልትፈረር አስክ እላም ዝያድ 35 ኪሎ ሜትር አክረት ከም ሸቃ ወዐባይ ዐግምት ከም ሰና ምን እዳረት ናይላ ሙዲርየት ለትረከበት ሐብሬ ተአፍህም። ዲብ ሙዲርየት ደህላክ ለህላ መርከዝ ዓፍየት ጀምሂሌ፣ ዲብ መዳፍዐት ወዳውዮት ለልዐዴ ሕማማት እብ ዓመት ደሐን እም ወዐልቀት ህዬ ፍንቲት ለልትሐመድ ከደማት ተሀይብ ከም ህሌት ትሸርሐ። ስካን እግል እረናት ለሀቦ ሐብሬ፣ ምን ቅሩብ ታምም ከደማት እግል ልርከቦ ሰበት ቀድረው፣ ምስል ሓለት ጀው ወመሻክል መዋሰላት ለልትጻበጥ ተዐብ ወመሻክል ከም ቀላ ሐበረው። መስኡል ናይለ መርከዝ ዓፍየት ነርስ አደም እብራሂም ብጃቱ፣ አምር ሙጅተመዕ እንዴ ትወቀላ፣ ምን ለልዐዱ ሕማማት ፍንቱ ህዬ፣ ምን ጥገዕ ዓፍየቱ እግል ልዕቀብ ትሩድ ጅህድም ከም ገብእ ሐቆለ ሸርሐ፣ ዲብ መትመዳድ ፍድኢት ስጅልት ለህሌት ዐቦት ፍገሪት ናይ እሊ ከምሰልተ አፍሀመ። ዕልብ ዲብ መራክዝ ዓፍየት ለወልደ እማት ምስላ ለሐልፈት ሰነት ዲብ መትመጣወር እብ 50 ምን ምእት ዐቦት ከም አርአም ለሸርሐ ነርስ አደም፣ ሸዐብ ዲብ ደዋይሑ ራክቡ ለህለ ከደማት ዓፍየት እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዕ እቡ ትፋነ። እግል መዳፍዐት ኮሮና ቫይረስ ለልትሀየብ ተበሩዓት ልተላል ህላ። እብ አሳስ ተቅሪር ውዛረት ዓፍየት ዲብ ሙዲርየት ፎሮ እዳረት ደዋይሕ ገብገብ ዋስና 6000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ሮብሮብየ 5000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ መሓዝ ሐዳስ ገደም ለሐዜ ማሕፊድ ክም ህሌ ክል ምነን ከ4000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ዙላ 3000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ አፍታ ህዬም 2000 ናቅፋ ዲብ ሕሳብ ባንከት ወጠንየት አተያ። ሕድ በሸብ ሸሪከት ብሕተ ሳመር 5000 ናቅፋ፣ ፎኔት ኤሌክትሮኒክስ 3000 ናቅፋ፣ እንዳ ቆርቆቅ ሽክ እያሙ ስካን አስመራም 2000 ናቅፋ፣ ማሕበር ቅዱስ ሚካኤል ዐዲ ራሲ ስካን አስመረ 2000 ናቅፋ፣ ጣሑነት አበባ ዘርአይ 1500 ናቅፋ፣ እተ ከምሰልሁማ ማሕበር ተዓውን ቅዱስ ገብርኤል ውላድ ደርጨን ስካን አስመራ፣ ማሕበር ሻም ሐልሐል ድካን አልጋነሽ ሐጎሰ፣ ማሕበር በዓለ ማርያም ደግራ መሬቶ ስካን አስመራ፣ ማሕበር ቅዱስ ሚካኤል ስካን ደቂ ምሐሬ፣ ሕጽቤ ኤላት ተዛሬ ዘውድ ቡቲክ ወማሕበር ቅዱስ ሚካኤል ስካን ጣለ ገዛ ዐዲ ሐንስ ስካን አስመራ ክል ምኖም ከአልፍ ናቅፋ ትበረዐው። እብ ጀሀት ብዕደት ኤረትርይን ስካን ሳንታ ሮዛ ካሊፎርንያ መናሰበት 20 ጁን አምዕል ሹሀዳ ዲበ ገብአት ፊቃዶ 5913 ዶላር እግል ሰዳይት ዓይለት ሹሀዳ ልትበረዖ እት ህለው 15 መዋጥን 5130 ዶላር እግል ረዐዮት ዓይላት ከም ሀበው ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። እላ ክርን ገቢል ኤረትርያታ። ዲብ ኒጀር ዲብ ሐልፈ አምዒላት ለዘልመ ዝላም በሰበበቱ ብቆት ወሓይዝ ወሃራት አርድ ዲብ አዳም ወማል ከሳር ከም ጀሬ ትሸርሐ። እብ አሳስ ተቃሪር ሕኩመት ኒጀር ምን ልውሕዱ 45 ነፈር ከም ሞተው ወዐስሮታት ብዕዳም ህዬ ምክራዮም ከም ትቀዌ ተአመረ። እት ግንራሪብ ነሐር ኪርኪሶየም ለህለያ ደገጊት በብቆት ለጠቢዐት ዝያድ ከም ደመዐየ ሕኩመት ኒጀር ዲብ ተሐብር፣ ዝያድ 60 መድረሰት፣ 24 ጃምዕ ወብዙሕ መአሰሳት ከደማት እጅትማዕየት ለቡት ዝያድ 28500 መባኒ ወብንየት ትሕትየት ከም ደመራ ሸርሐት። እበ ብቆት ለጠቢዐት ዝያድ 226000 ስካን እምበል መስከብ ከም ተርፈው አርድ ሐርስ ሩዝ ብዙሕ ከም ከርባ ትሸርሐ። ዩናን ወምስር መትነፋዕ ጠቢዐት ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ እግል ልደቅብ ለተቀድር እትፋቅየት ማይ ሐዳስ ፈረመያ። ለእትፋቅየት ትርክ እብ ቀድየት ተዕዲን ጋዝ ጠቢዐት ምስል ዩናን እት አከይ መቅርሕ ዲብ በህሊት እቱ ወክድ ሰበት ፈረመት፣ ምስዳር በሊስ እግል ትግባእ ከም ቀድር መሐልሊን ስያሰት ለሐብሮ። ዩናን ዲብ ዮም 26 ኦጎስት ማ እትፋቅየት ማይ ምስል አጣልያ ከም ፈረመት ልትፈቀድ። ትርክ እት ሰነት 2019 ምስል ሊብያ እትፋቅየት ማይ ከም ፈረመት ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ ዩናን ታብዓ ከም ጸንሐት ለአፍህሞ። አንፋር ሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ ኔቶም ላተን ትርክ ወዩናን እብ ቀድየት ተዕዲን ጋዝ ጠቢዐት ምፍጋር ጸሓይ ምግባይ በሐር ዲብ መትዐካራር አትያት ከም ህለየ ተአመር። መተንስየትና አኽባር ዲብ ለታም ህላ ዘህየም ስለተ ለጽበጥ በርናምጅ ፋግዖት ጸባሐት ኬር ወበርከት።